Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leqlunøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. Awe Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pvmè nvmchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá. Dvni talúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø̀ tiq taq gvray mòngkà, tìyø̀ vní taq lv̀ngchá nvng sing we shv̀ngkà, tìyø̀ shø̀m taq zìlv̀ng rérì nvng sing we shv̀ngkà, tìyø̀ bì taq shvngø̀mré shv̀ngkà nvng tìyø̀ pungwà taq mvkún zaywà cèrì talúnshìlv́m í daqe. Nvmlvt tìyø̀ tiq taq bǿ tvng we gvray mòngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe mvdv̀m Krismas ò mòngzø̀r lùng laq tuq daq. Pǿì we pèmè nvmchv̀ng maq yalvbáng kèní nø èwv́n dú wa we shvngø̀mré noqngø̀m rvtø̀ nǿng angshv́r tiq nǿng svng gùng búshà we íe. Yalvbáng rø vdu we gvray mòngkà nø Yeremia mòngkà 33 tut 14 ciq kèní 16 ciq, mòngkà níciq 1 Tesalonia 3 tut 12 ciq kèní 13 ciq, 4 tut 2 ciq, mòngkà shø̀mciq, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 25 ciq kèní 28 ciq, 34 ciq kèní 36 ciq vdùng taqkèní íe. Mòngkà vzv̀ng rølv́m wàí Yesu vtv́ng daq we. Wedvgvp nø̀mshvlá nvng kònip rì taq gø shálv́m dvtanshì daqe. Rvgaq tø̀m taq nø nvmukdvra nvng tìmàrì vhóshì we shaqkèní nøt bùm weí vsvng rì nø shvrv́ng mvrà rò dø nøt shuk lúnge. Vrá vsvng rì nø móng døngtáng taq bø̀nlv́m dv́nshì rì svng dvdvm dvshà nø svre weí nøt vmv́ng lú ngòe. Pwálv́m wani muqlàng ra mò Jón nònggùn rì nø angmaq tvríshì we tvrà kèní vshøtnv̄me. Wekvt vsvng angcè pè nø Jón nònggùn nvng brìmbrìm shór dvgùng vtv̄ng nvng nvng rvmøt tiqpù taq lashì daq we svng angmaqí yv̀ng lú ngòe. Yadv́ng pv̀n vhøm pv́ngshì lung dvgvp nø namaq gønshaq chuqchv́ng lúnlv́m angni tap níshì ráì rvtnø namaq nø vgo èngángshìnøng nø shaqshaq wa ècā dánøng a lòe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq yalvbáng kèní nø èwv́n dú wa we noqngø̀m rvtø̀ nǿng angshv́r tiq nǿng svng gùng búshà we íe. Wedø tiqdvchá Katolik shvngø̀mré taq noqngø̀m rvtø̀ lv̀ngcha wár pungwà wár v̄le. We vdùng taq yarvtø̀ lv̀ngcha nø èwv́n dú wa we Krismas boy svng mòngzø̀r dø gúng lúnlv́m dvpvt dvcøp dvgǿshì dvzv́r we rvtø̀ lv̀ngcha íe. Tiqnǿng vdùng rvtø̀ lv̀ngcha wár pungwà wár vdùng chv́ngkàngpè gvray Mesia rvgaq tø̀mkaq svng tuqlv́m vzv̀ng dvbùlv́m shv̀ngkà dvtáò yv́ngkèní Vkàngpè Yesu Kristu lòngzà pè gv̀l bǿà Pònsí Pilat wv̄l taq dvshà mvhøt vhǿ mò nø shì yà ngì. Vshø̀m ni wani taq shì yv́ng kèní zuná mì nø muqlàng kaq vtánga mì. Dvzv́rrì mvdv̀m shànshér pvlàcè taqkèní di nø vbìcé ni døp dvtánshì bv̀nlì wa taqsórí pvlàcè jór kungà ìshøt gømpaq zíòe. Angò shvngø̀mré svng dvzv́rrìò vgō pè í we Piter mvdv̀mø vrá ngò nø muqlàng cv̀mzoq puq zíòe. Muqlàng kaq ngv̄ngá mì vpè gvray svng ngò bv̀nlìrì shvngbe svng dvdá ngò yv́ng høq cv̄nshàìe. We mvdv̀m vní baq wa baq vrá Vkàngpè Yesu tuqlv́m angnirì svng mvrøt taqsórí pv́n vshat wáshì nø kv́mnøt pvlàcè nònggùng kungwà lushìlv́m mòngkà kèní shvngø̀mré kèní nǿng vrv̀m rvtø̀ vrv̀m dvshat nø shvdǿm we rvtø̀ rì íe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq èwv́ndú rvtø̀ taq nár vbì lvbán v̄le. Nv̀mlat tiq lvbán wa lvbán svng húm wa túshìe. Tuq daq we Mesiya chv́ngkàngpè kaq svng nøt mvcø̀n shagóng angshv́rí vtoshì lúnlv́m dvpvt nøngmaq taq mvshèr we nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì svng gul nø dvcøp vdv́ngshì sórí gvray kaq vlǿmshì vnvpshì lúnlv́m dvpvt shvdǿm we nár lvbán rì íe. Ya nár vbì lvbán vdùng taq nøngmaqò nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì svng dvcøp vdv́ngshì taqsórí tiqdá vsvngò mvrà rì kaq svng gø chutnā nø vchángshì vroqshì bø mèpvng mòngzø̀l we Krismas angni bóy svng gùngì lòng íe. Krismas nò mòngzø̀l lòng svng nøt mvcø̀n vdùng taq vtoshaqì lòng íe. Dèni rø vdu we Luka dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 25 ciq kèní 28 ciq, 34 ciq kèní 36 ciq vdùng taq gø Vkàngpè Yesu Jon nònggùn dvgùng nvng nvng tuqlv́m dang, vkvt dø dilv́m dang taq ang vbvng pà vl cv̀nshé vsvng rì nvng tiqdø vtō lúnlv́m vl nø, angdè gø lv̀ngdø̀m angni dvpvt rvtø̀ vrv̀m dvcøp vdángshì taq sórí cúnshì lúnlv́m dvshat we mòngkà íe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq vleá mì we Krismas angni bóy svng mòngzø̀l dø vtoshì lú nìdø tiqdvchá dènǿng Vkàngpè Yesu gv̀r yà ngà we mòngzø̀l we Krismas angni bóy svng gø mòngzø̀l dø vtoshì lúnlv́m dvpvt nøt mvcø̀n tiq góng shvngbe dvcøp dvgǿshì laq lú nì wvng dvshat sórí nònggùn zí mvyǿe. Shvngbe svng pàmvrá. Vkvt nø shvra Gegori í dvshvng ngò we, dìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tá lúnshìlv́m í daqe. Shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèni tá lúnshìlv́m shòlaq rérì nvng cing we dvtit tvle mòngkà taq nø, rvtø̀ wa we nø, Gvrayò kàshaq í we wa we mòngkà svng tāshìlv́m waì. Rvtø̀ wa we nø, Gvrayò kàshaq tiq lòng dø íe wae. Rvtø̀ wa lòng nø, døngman tvrà svng tóng ngà we íe. Rvtø̀ wa lòng nø, døngman tvrà svng vshøp a we zá tiq lòng ku íe. Ang rvtø̀ mø̀í nø rvtø̀ shì mvtuq høqshaq welòng svng kadø gø tán mvlúnshì nø ngàng døng we zá tiq lòng gø íe. Shǿngtø̀ng tiqtø̀ng svng tiqdvshaqí tèra dø kagǿí gø wa mvlú nì. Inìgø we shǿngtø̀ng svng shvla dø cúnshì laq lún dø vtì nv̀mpø̀n rì zíā mv̀ng nø shvla longe. Inìgø ang télv́m wa we nø rvtø̀ íni tvnùng lú ngò we íe. Rvtø̀ lòng a ngí vdu we rvtø̀ dvjà svng zí bǿò we íni tvnùng lú ngò we íe. Kadø í we mònggàn paqzí rì vháng we ínìgø rvtø̀ wa we shvrà svng kapà í gø tvlewá mvlúnshì we íe. Kadvngshì ngór dvgùng vháng we vsvng í gø rvtø̀ wa lòng svng líng dvzv́r mvlú nò. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà rvtø̀ wa lòng gø wedøni íe. Rvtø̀ ang nǿngrì kadv́ngte í ráì wa we svng wa shǿn vtàn lú nìe. Vsvng tiq gǿ taqkèní wá lún we zìdvng mvdv̀m rvtø̀ lòng nø vháng we íe. Ang rvtø̀ tuq long we kvt vsháshì longe. Rvtø̀ lòngí vtàn lú ngòe wa nø kadvgvp gø shǿnsháìe. Welòng nø ang mvtú tiq lòng lòng svng ang rvtø̀ lòngí vchàng lú ngòe. Mashì we døngman tvrà mvtú tiq lòng svng tiq rvtø̀ taq nø vtán longe. Rvtø̀ tuq ra we kvt rvtø̀ lòngí vtàn lú ngòe wa we ang lvjø̀m ni íe. Rvtø̀ wa lòng nø Gvray angò kàshaq tiq pv̀n gø íe wae. Gvray nø rvtø̀ dvjà kèní kàshø̀n pè íe. Bvnglay tìnúngrì kadvngshì gwaq we ínìgø vdv̀m rvgaq wa lòngí kup lú ngò nø vsvng tiq gǿò lvpat tø̀ we yv̀ng we wa lòng svng gø rvtø̀ wa lòngí zø̀ mò we íe. We rvtø̀ wa lòngí tvnùng we tvrà svng nøngmaq shvngbe nø vyuqì sórí cúnshàìe. Gvray ang tiq gǿ wa rvtø̀ wa we lòng ngò vtv́ng lap rip nø øpkv́ng we íe. Wervt Gvray angò dvgá kàshaq tiq lòng í we rvtø̀ svng kadvgvp gø talv̄m washàí. Vdè lvpat tvrà mvhøtlv́m shìwvt rvmèrì dvhø̀ rvtø̀ wa lòngí tvrà èshøl long we høqshaq nøt shvyv̄ngshì nø carà we gø v̄l longe. Vdèò lvpat taq ang wawa bv̀ne wa we kadvgvp gø màvl shvngbe nø ang mvtú tiq dang dang kèní bø̀n bung we dvjà rì wa ni í longe. Vdè yv́ng svng tuq ra we pv̀n vrv̀m nø ang mvtú tiq dang dang kèní tuq ra we wa íe. Wervt Gvray ang kà tā nø nøt shvyv̄ngshìlv́m lvpat tvrà taq bø̀n bung ra we ang mvtú dvjà rì svng vdu vbóng dø vtōshì lúnlv́m dvzaqshàí. Lvpat tvrà wa we taq yvk we shìwvt rì nø da vkǿn long nì rvzì mèrì ngvng rà nø saqgàng tvrà rì dø í we dvjà rì taq gá lòng nvng tiqdø we zaqlè tvrà svng ngvng lúnlv́m wáshàí vdè shóngshì dø mvhøt mvhè wáshì we yv́ngkèní mvhøtlv́m tvrà svng vjashàò we íe. Gvray ang kà tā we rvtø̀ svng vpǿì we í nìnø vdèò lvpat tvrà nø shvlá vtvng we lvpat laqyà zaqlè tvrà tiq lòng í longe. Wvng nø dvtit tvlē shv̀ngkà yayv̄ng nà rvwē mòngkà tāshìnøng we vnvm chv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà. Vkvt nø Shvra David Vpung í dvshvngò we lv́ngchá nvng zing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pvmvrà. Dèni rá tiqkvt yóng pvdìdíí vjú mvme pv̀n zí lún we mvtúrì taqkèní 14 dang svng paqzí dvkøm nø dvshvng dakngòe. Yóng pvdìdí vyúng kvnyv̀ng pv̀n svng vsvng shvngbeí sháì dø tiqdvchá shiqshv̀nlv́m dang taq gø gvzà vjú zi we vyúng tiq pv̀n gø íe. Yúng pvdìdí svng nv̀nnv̀n v́mā èlú nò nìnø nàò góng vdòng shiqshv̀n lúnlv́m mvme dang svng vjú lún dvzv́re. Nà taqkèní yúng pvdìdí svng èshòng nìnø lv̀mpv̄ng rv̄m taq dvtv̄nshì we mvtúrì svng yv̀nglv́m wàí. Tiq taq yúng pvdìdí nø amin dvt gvzà luq pǿme. Ang taq vbá we dvtrìí nø góng vdòng mvshèr we dvtrì kaq svng gø cøpmaò nø dvshérā lún we vzv̀m nònggùn vbáe. Téwa nø v́mpà jøknga we dang taq vjú gvzà zí lún we íe. Vní taq cíchù zā vsvng rì dvpvt gø glucose level svng tíngā lúne. Ang taq vbá we dvt í nø shvwi taq vbá we kí dvt luq lùng svng gø màháng dø tíngā lún we vzv̀m gvzà vl we íe. Yóng pvdìdí nø cíchū zā vsvng rì dvpvt zìshvrā wūn tiq gǿ nvng gø vbónge wa nø paqzí zì we v̄le. Vshø̀m taq yóng pvdìdí taq nø folic acid dvtrì gø mvme luqpǿm dø vbá rvt cv̀mré góng í we dìngku mèlaí v́mā rà we v́mlv́m pv̀nrì taq vbá we vyúng kvnyv̀ng tiq pv̀n gø íe. Wemvdv̀m góng vdòng taq v̄l we cv̀mré góng vdòng vne vtá mvman we cv̀mré gòni zè dvpvt gø gvzà vjú zí lún we vzv̀m v̄le wae. Vbì taq yóng pvdìdí taq vbá we dvt nø vitamin K nvng folic acid dvt í nø shvrø̀ shvtvngrì kaq svng gø gvzà zaq dvzv́r nø shvrø̀ bwaq lòng svng gø vgáma lún we dvt vzv̀m gø gvzà luqe. Wervt màv́m mvdaq v́mrà we kvnyúng tiq pv̀n gø íe. Pungwà taq vitamin C nvng dvgá dø yoga zø̀nlì mvme svng gø shvyúma lún we vzv̀m gø gvzà luq rvt gìngsa bín dvzv́r we dvtrì taqkèní gø vgáma lúne. Wemvdv̀m gùn dvtøp lú nò we taq bv́na yìnjvt zā vsvng rì kaq svng gø dvzǿma lúne wa nø shø̀ nò we v̄le. Vchuq taq yóng pvdìdí taq vbá we amindvt í nø vtì dvt kaq svng gø mvcǿm dø tínga lún nø yvtyvt wa lùng í nø v́mpà jøknga we nvng cing dø góng vdòng angdangdang svng vjú lún dvzv́r we íe. Wervt gvnjvt we vsvng rì dvpvt gø inglikzì v́m mvrà dø gv̀nshoqa lún we toniò v́mlv́m vyúng kvnyv̀ngzì tiq pv̀n gø íe. Shvngøt taq amindvt gvzà luq tv̀m we vyúng í rvt cvyø̄ nvng cing dø í we yoga pv̀nrì taqkèní gø shvyúma nø cvyø̄ tvrà í dv́ngte svng gø dvshérà lúne. Vshvt taq yóng pvdìdí taq kalori bvttut màbá we ínìgø nàpuqá vdùng vgà dø nøtshø̀m lún dvzv́re. Wemvdv̀m chá vleò dø v́mpà màv́mlv́m rvt vyáshì we taq gúng bongching svng gø vháng màdvzv́r we íe. Dvgø̀ taq góng vdùng taqkèní màshvla we cholesterolrì svng gø shvyúma lúne. Tiqcé taq màshvla we cholesterolrì màvl kvt wa mvshiq mvshan dø í rì shèrvm nø shing nvng shvwi svng shvnvp lúne. Tiqcé tiq taq yóng pvdìdí svng èá mò lùng í vgoni nvng shingsha svng gø køn dvzv́r nø shiqshàn dvzv́re. Gobór svng gø dvshérā lúne. Tiqcé ní taq yoga búrì svng gø mvgùng dø gìngcà cérì mvbø̀n dø vgáma weí shagóng svng nònggùn v́l dvzv́r nø shiqshàn lúne. Tiqcé shø̀m taq yóng pvdidí nø brudín dvt luqtv̀m rvt dvtdvt lut vmrì dvpvt gø gvzà vtuk we vyúng kvn yv̀ng tiqpv̀n gø íe. Lv̀ngdø̀m tiqcé bì taq yóng pvdidí nø góng vdùng shvwi tvríshì dang taq gø gvzà vjú zí lún we vyúng kvn yv̀ng gø íe. Wervt shóngshø̀ng we pèmènvm chvngma mvdv̀m kaq dvtanshì we mvtúrì svng tá lú nìdø mvcøngshàì nø vdè góng shiqshàn lúnlv́m dvpvt yóng pvdidí svng shvring nø v́m alaq lú nì wvng dvtit tvlē we mòngkà svng yayv́ng na ròe. Shv̀ngkà tashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbeí shiqshàn we jejú vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà cèrì tashìnøng taq sórí nònggùn lushìlv́m wàí. Vshø̀m we rvcìrì í kwà ngò nø zø̀ngwàng cà, lv̀nshì cà, lòng cà cø̀nrì gø kø̀me. Kupkvng maq v̀n yv̀ng we mòngsøl we rvgaq íe. Mèyù lø̀m mèrv̀ng tò nøtshì mvrà. Døngò dønglio, døngò dønglio, døngò dønglio, døngò dønglio. Mvkwì mvkwàng rvmè dvm gø ayø̄e, mvrol svng kàngrì taq, gvray í shøt dvn zønge. Rø̀mnvng naq èpì rani, lóngdùng rì dvtan nvtne, waqkwe ang nà dvlv́m gvzà vme. Døngò dønglio, døngò dønglio, døngò dønglio, døngò dønglio. Vshø̀m we rvcìrì í kwà ngò nø zø̀ngwàng cà, lv̀nshì cà, lòng cà cø̀nrì gø kø̀me. Kupkvng maq v̀n yv̀ng we mòngsøl we rvgaq íe. Mèyù lø̀m mèrv̀ng tò nøtshì mvrà. Døngò dønglio, døngò dønglio, døngò dønglio, døngò dønglio. Mvkwì mvkwàng rvmè dvm gø ayø̄e, mvrol svng kàngrì taq, gvray í shøt dvn zønge. Rø̀mnvng naq èpì rani, lóngdùng rì dvtan nvtne, waqkwe ang nà dvlv́m gvzà vme. Døngò dønglio, døngò dønglio, døngò dønglio, døngò dønglio. Avi rong shv̀ngkà svng tanø nònggùn èzínøng we vpǿì we pèmènvm chvng maq shvngbe svng rvt ilaq èshvmv̀nnøng.